Jangan nak megang mak ini tadi. Bantal kesenggol lagi tu jerit. Ini pacak refleks. Oh, iya. Oh, idak lah. Cuman dikit bae wong ditarik tu. Kejut bae dah sakit dari tadi tu. Kejut, bukan sakit. Kejut. Eh, kuat dia ni. Kuat nah. Bunyi, bunyi tadi. Bunyi, bunyi. Bunyi. Jadi. Rasa dia. Wah, ya narik bunyi karena nak kuat lagi. Woi. Rokok, bantal boleh ditarik dikit laju. Sakit lagi dia tak takut kan narik ke bantal. Takut kami ni. Sakit. Ini lagi sakit kan? Masih. Masih dikit lah cuman. Masuk tiga hari. Iya lah. Masuk itu ayah kau, itu setik ayah kau itu. Pada bulan itu kan ini. Hah? Pada udah tambah. Ini iya ambil kita lagi nak dikit cuma ini lagi. Ambil lagi ni. Ya Allah. Keciknya toleh kan rumah sakit itu. Iyolah. Oh, idak berani. Nyerit nian. Begawe, dak ketahuan juga boleh begawe tadi. Sakit. Bantalnya. Nah, aku mana nak indah bantal ini. Bantal. Sakit nian kalau belum dibenerin. Ini kan sanggah dia. Baru, baru masih baru tu lemak. Malah sebulan, dua bulan tu Dia dulu lah tunggu dah. Ya, dia dulu sampai. Oh, ini ya keras kan? Emang lemak baru. Sikok sakit dak terlalu. Jangan sampai kaget-kaget, jangan. Asli, asli. Dak kuat lagi yang jelas. Iya, kita takut cengkok. Banyak anu cengkok. Mak, dia ni baru, dia dulu sebulan lah tunggu daging. Tahu lah nak jadi nak. Ada ipar tadi ngomong. Ipar tadi pulang. Ada ipar aku kan? Iya. Ipar tu yang sembah ini nak. Oh. Ipar tolong. Ya, aku bete waktu tadi cari mak anak dia. Bete, bete. Di sana, di rumah maknya. Itu baru. Tahu be lagi dikit, apo lagi si Julia kecil aku sih. Melengket. 3 tahun tu kan dia, eh? 3 tahun. Bisa juga tulang. Nang paha. Iya lah, kau be nangis. Intinya dia ngancur ke daging itu lagi yang. Iya. Pada asal lagi dah. Itulah ndak operasi itu, so. Itu. Salah kamar untung. Salah surat rujukan. Oh, salah surat rujukan. Berarti operasi itu. Iya. Hampir, hampir. Ngulang lagi. Dak jadi dioperasi. Pas pulo Mak Weni nak ngawin ke Weni tu, dia ganti nak ngajak ke rumah Mak Wen. Oh, karena dia tahu jawabannya. Tapi kalau operasi kemarin? Ih, dah cuma yang ini aku. Bepen dio masih. Iya, pakai pen. Masih dak normal pula, masih dak normal. Susah nekuk biasanya kalau kaki. Yang anak Hadi kan, Dika, dia siapa itu? Ronald itu. Dika sekarang. Kakak ya? Ronald juga ya? Kakaknya? Iya, Ronald tuh. Nah, kan? Julia teman dekat teman juga ke ini, oh, ketemu cak itulah. Dikit, dikit. Kakinya apa? Ini ada lagi dikit, dikit ini cuman. Cuma ini tangan kalau Julia tuh paha. Kaki, paha. Kami setuju yang baru ni. Dak pernah sakit dia. Kami cepet-cepet ni. Barunya dia dulu lah daging lah tumbuh. Lah daging lah tumbuh. Jadi kasihan kan sakit nian itu. Namanya lah bertumbuh daging, nak patah pula. Ini. Bantal lagi kerja dia. Iya. Tadi buat bantal, nak pindah bantal. Tobong itu ke kemplang itu. Wah, bunyi besar bunyi. Dia ngancur ke daging itu. Tulangnya itu. Tapi timpong ke kain, mana dengan dia tu tak timpong bantal, tak ada sakit juga sakit kan. Kain bed gogol tadi tu. Ganjel deh. Lagi memang bengkak dia ni, lagi ni, lagi menyut, menyut, menyut. Sakit dah malam ni. Bengkak lagi ya? Bengkak dia. Malam lagi sakit dah. Apa? Malam lagi sakit. Oh. Tanya ya malam. Sekarang tanya tu. Masalahnya kejiwaannya ni agak. Minum obatnyo, obat anti nyeri, kagek. Iyo. Sudah deh. Oh, tadi. Bukan pegang ini lah. Bantal ado. Ada kencengan ini. Iyo, benar. Oke. Kalau dia sudah Jangan nemen-nemen minumnyo. Misalnyo cak ini kan, sudah kan, tadi sudah kan. Agak jam 12. Agak jam 12, kayak mana menyut ini malam. Jam 12 malam tapi. Iyo, dak jam 12, jam 9 jadi. Ini kan jam 1 nih. Jam 9 jadi. Kalau dia menyut lagi jam 4. Kayak itu nah. Kelangkannya agak jauh, agak